Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс вакчияк. Удмурт кылосбуръя факультетэн югдур. Та юанъя Удмурт Кенешлэн исполкомез пумиськылӥз дышетонъя выль министрен, вузлэн ректореныз но кык факультетъёслэн деканъёсынызы. Удмуртиысь сӧсыръёс туннэ Ижкарысь цирке люкаськылӥзы. Инвалидъёслэн калыккуспо нуналзы азьын таӵе кузьым соослы лэсьтӥзы элькун кивалтӥсьёс. Кыӵе югдур Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетэз быдтон но со интые финн-угор тодосъя, журналистикая озьы ик институт кылдытыны ӵектонъя. Нимысьтыз та ужпумез эскерон понна люкаськылӥз туннэ Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомез. Вераськонэ пыриськизы дышетонъя но наукая выль министр, вузлэн ректорез но факультетъёслэн деканъёссы. Удмурт кылосбуръя факультетэн герӟаськем югдур сярысь вераськыны Удмурт Кенеш берлогес чакла вал, нош интернетын та ужпумъя бадӟым тулкым ӝутскемен, сое али ик радъяны малпазы. Кызьы пусйиз Удмурт кун университетлэн ректорез Галина Мерзлякова, таӵе югдур кылдӥз вылӥ тодон-валан сётон сӧзнэтын оптимизация ортчемен. Сыӵе куронъёс пукто федерал ёзъёс. Удмурт кун университетын али 22 факультетъёс, соос интые 13 институтъёс кылдытыны чакламын. Те выступления в средствах массовой информации, которые идут, это уже они перешли в политическую плоскость, они пытаются разыграть сейчас национальный вопрос и сделать университет заложниками этой ситуации. Тросэзлы люкаськемъёслы валантэм вал кылдытоно институтлэн нимыз, малы финн-угор тодосъя но журналистикая, кытын удмурт нимыз. Оптимизацилэсь пегӟыны уг луы ке, оло, сое удмурт кылосбуръя, финн-угор тодосъя но журналистикая институт нимано. Мукетъёсызлэн чакланъёссыя, факультетъёсты огазеян удмуртлыксэ ыштоз. В последние годы как раз среди выпускников активность в других сферах стала заметной. И в бизнесе, и в сфере культуры очень сильно, да, и так далее. Мне кажется, это тоже результат того, что студенты факультета удмуртской филологии получили возможность самовыражаться именно как студенты этого факультета, как представители титульной нации. Мукет йӧскалык элькунъёсын таӵе факультетъёссэс быдтэмзылы табере ӧпкелё ини. Соин ик факультетэз утёно. Элькунмы ласянь со мерлыко заказ мед луысал, пусйизы люкаськемъёс. Луыны кулэ асьме элькунмы ласянь бадӟым-бадӟым юрттэт, мон озьы шуысал. Соку, мон малпасько, солэн луонлыкез нимаз факультет луыса трослы будысал. Кенешчиос удмурт кылосбуръя факультетэз нимаз кельтоно шуыса тупан кылэ вуизы, но та ласянь кӧня ке вамышъёс чаклазы. Та пуктытэн потомы Александр Васильевич Соловьёвлы но, Удмурт Элькун кивалтӥсьлы. И собере югдурез быдэсак валаломы, арбериськыны кулэ ке луиз вазиськон Москвае, профильный министрлы. Одно ик сыӵе вазиськон, одно ик лэсьтом. Та нуналъёсы ужпум эскеремын луоз Удмурт кун университетысь тодосчиослэн кенешазы но. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаез йылпумъясь егитъёс арня шорын ини сочинение гожтозы. Зачёт басьтэм пиналъёс ЕГЭ сётыны быгатозы. Дышетонъя но наукая министерствоын ивортӥзы: сочинение огъя кун экзамен сётон нуналлы уз тупа. Егитъёсты жалялозы, пиналъёс ужзэс гожтозы асьсэ школаязы, видеоэскерон уз кутӥськы. Ортчем арняе пиналъёс асьсэды эскерон вылысь сочинение гожтӥзы ини. Туннэ йылпумъянъёсты шараязы. Озьы 10 процентэз выпускникъёс сочиненизэс гожтыны ӧз быгатэ, ужзы понна незачёт басьтӥзы. Арня шорын егитъёслы вить тема сётэмын луоз, быръёно луоз одӥгзэ. Зачёт басьтэмтэ егитъёслы эшшо одӥг луонлык сётозы: сыӵеос сочинение гожтӥзы на 4-тӥ тулыспалэ. Ватсалом: чебер, мур пуштросо гожтэм уж вузэ пырыны малпаськись выпускниклы ватсаса 10 балл сётоз. ЕГЭ-я тужгес но ӧжытсэ баллъёсты ӝутыны ӵектэ кунлэн азьмуртэз. Путинлэн куронэз вуттэмын ни Россия кивалтэтэ. Правительство та юанэз чакланы кулэ толсур пумозь. Кун азьмуртлэн верамезъя, вузъёсын дышетскыны кулэ рос-прос тодон-валан басьтэм пиналъёс гинэ. Озьы бере, баллъёсты кулэстоно ӧвӧл. Тодады вайытом, туэ гужем одно ик люкано баллъёслэн быдӟалазы зэм но кулэстэмын вал. Озьы математика тодметъя 24-ысен 20-озь, нош ӟуч кылъя нырысь тупатэм баллъёслэн быдӟалазы 36 ке вал, со лэзиськиз 24-озь. Яр ёрослэн тӧроез луиз Тамара Уткина. Сое ёросысь депутатъёслэн кенешсы быръиз. Солэсь азьло кышномурт пудо висёнъёсын нюръяськонъя станцилэн кивалтӥсез луыса ужаз. Туннэ, 1-тӥ толсуре, Тамара Уткина ёрос тӧролэн ужоскетаз пыриз. Кивалтон вакытэз йылпумъяськоз огдыре депутат корпуслэн витетӥ ӧтчамезлэн ужоскетъёсыныз 2016-тӥ арын. Александр Соловьёв Ижкарысь урамъёсын тылъёсты кысонлы пумит. Кар администрациен кутэм пуктэт сярысь вераськон мынӥз туннэ аппарат кенешонын. Тодады вайытом, Ижысь кивалтӥсьёс коньдонэз шыръян понна уйшорысен 6 часозь ӵукна юбосысь тылъёсты кысон сярысь ужкагаз кутӥзы. Элькунлэн тӧроез вераз, таӵе вамыш кат тӥян но луэ, ДТП учыръёслэсь лыдзэс но одно ик будэтоз. Александр Соловьёвен соглаш луэмзэ вераз кунпуш ужъёсъя министр но. Статистикая калыко интыосын катэз тӥян учыръёс 7 сюрс котыр пусъемын. Ваньмыз со пеймытэн. Соин шоркар кивалтӥсьёслэн кутэм ужкагаззылы Александр Первухин урод дунъет сётэ. Со пусйиз, бюджетэн герӟаськем шугъяськонъёсты но калыклэн кышкыттэмлыкез, та валатонъёсты одӥг радэ пуктыны уг яра. Аппарат кенешонын эшшо одӥг ӝутэм юан — Ижкарысь эмъяськонниослэн музъем понна вытъёссы. Соос туж бадӟымесь. Кылсярысь, 9-тӥ кар больница 6 миллион манет тыроно луэ. Нош со коньдонэз вазиськем муртъёсты эмъяны кутыны луысал. Озьы ик вераськон мынӥз дорожной картая но. Удмуртия та ужез ӟечлыко быдэсъясь Россиысь куать улосъёс пӧлы пыре. Озьы вераны луэ, врачъёс али шорлыдын 36 сюрс манет басьто, 19 сюрс манет — персонал. Шаерын ВИЧ-лэсь выль вакцинаез ас вылазы эскерыны дась муртъёсты утчало. Со сярысь веразы элькун СПИД-центрын. СПИД-центрлэн кивалтӥсезлэн Олег Горбуновлэн верамезъя, вакцина висёнэн нюръяськон вылысь кылдытэмын. Со вирысь вирусэз чылкак ӧз быдты ке, ичиомытыны юрттоз. Нош нюръяськыны зэм но кулэ. Берло 10 толэзь куспын 590 муртлэн ВИЧ шараямын. Лыдпус ортчем арен ӵошатыса куиньмослы тросгес. Эмчиос та югдурез выль потэм наркотикъёсын герӟало. Огкылысь вераса, со пӧртэм пумо синтетика суретъёс. Калыкын сое соль шуо. Оглом шаерын 6000-лэсь ятыр адямиослы ВИЧ диагноз пуктэмын, 1200 мурт улонысь кошкемын. Удмуртиысь сӧсыръёс туннэ Ижкарысь цирке люкаськизы. Инвалидъёслэн калыккуспо нуналзы азьын элькун кивалтӥсьёс соослы кузьым лэсьтӥзы — цирк возьматон. Ужрадэ вуылӥз Елена Плотникова. Сӧсыръёслы циркын праздник радъян сямлы пӧрмиз ни. Нырысетӥез таӵе ужрад ортчиз 2003-тӥ арын. Со дырысен котькуд ар шаермылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз 1700-лэсь трос инвалидъёс, соос пӧлын нылпиос но, цирк возьматонэз учкыны быгато. Соослы Ижкаре лыктыны котьку ик нимысьтыз транспорт висъяське. Ми вуим ярысь, кык машинаен лыктӥм, тямыс кузями лыктӥм, туж умой лыктӥм. Юрттэт котьку но луэ, вазиськод ке, котьку но юрттыны тыршо. По крайней мере, милям ярын юрттыны тыршо. Цирке шумпотыса вуизы бадӟымъёс но, пиналъёс но. Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртысь Нина Логинова сӧсыр пизэ вайиз. Умой, но ӵем ветлыны уг быгатӥськы, кылем ар тани ветлӥм вал, тазьы ик декабре. Цирк возьматонэз учкемлэсь азьло вань люкаськем калыклы сӥлы карон кылъёсын вазиськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со данъетъёсын пусйиз калыккуспо «Филантроп» нимо конкурсын вормисьёсты. Соос пӧлын Можгаысь кырӟан гожъясь Вячеслав Кудрявцев но. Мон ужасько клубын, мынам аслам удмурт ансамбль «Марӟан» вань. Со коллективен ужасько, руководитель луыса. Вот. Удмурт кырӟанъёсыз дышетӥськом, кырӟаськом. Удмурт кылэз тыршиськом тупатыны калык вылэ. Элькунамы 120 сюрслэсь трос сӧсыръёс, соос пӧлысь ог 5 сюрсэз нылпиос. Ижысь цирке вуылыны тазьы ӵем уг кылды. Та нунал соослы зэмос праздниклы пӧрмиз. Нош мылкыдзэс ческытгес караны юрттӥз на конфетъёсын кузьым. Елена Плотникова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Автомобилен ветлӥсьёсты сак луыны куре кунавтоинспекция. Матысь нуналъёсы лымыялоз, кезьытскоз. Соин сюрес вылын интыосын йӧвалег кылдоз. Ӝоглыкез туж сак чаклано, сюресъёс, сюрес вожъёсын тужгес ик, ӵектэ ГИБДД. Нимысьтыз саклык кудӟем йырын руль сьӧры пуксемъёслы но висъяськоз. Ортчем шутэтскон нуналъёсы 104 шӧмаськем водительёс ӝегатэмын. Огезлэн питран улаз кышномурт пыриз. Шудтэм учырын янгыш юыса руль сьӧры пуксем воргорон но, озьы ик ачиз пешеход. Нылкышно автобусысь васькыса сюресэз шонерак потыны кутскем. Нош матын ик 10 метр кемын сюресэз музъем ултӥ пыдын выжон интыяськемын вал. Кышномурт эмъяськонниозь ӧз ву ни, кулӥз. Эшшо одӥг кышномурт бырыны шедиз Ижкар — Люк сюрес вылын. Пумит мынӥсь грузовой машинаен шуккиськиз. Автомобильын вал на ньыль аресъем нылыз, сое нылпи кресло утиз. Кун Думаын выль ӵектон: адямиез кудӟем йырын шуккем муртлэсь машина нуллон правозэс пыраклы талано. Та ӵектон кык учыръёсъя улонэ пыӵаны кулэ, шуо депутатъёс. Нырысь ик шӧмъяськем водительлы луыса пешеход бырыны шедиз ке, кыкетӥез — мукет автомашинаез шуккыса, отысь адямиос быризы ке. Со сяна депутатъёс ӵекто на: компенсация тырыны йыр быдтӥсь водительлэн коньдонэз ӧвӧл ке, правоен ӵош талано автомашиназэ но. Туннэ «Единая Россия» партилэн тӧроезлэн Дмитрий Медведевлэн улосъёсысь мер приёмнойёсыз калыкен пумиськонъёс радъязы. Сӥземын со партилэн вордӥськем нуналэзлы. Удмуртиысь калыкен пумиськылӥзы «Единая Россия» партилэн элькунысь ёзэтэзлэн секретарез Александр Соловьёв, Кун Думаысь депутат Бекхан Агаев, партилэн улосысь мер приёмнойезлэн кивалтӥсез Светлана Кривилёва но Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Кивалтӥсьёсын пумиськонъёсы пӧртэм калык ветлэ: кин ке пенсиосъя, нылпи садъя, мер капчиятонъёсъя юанъёс сётэ. Тылпулэсь юртъерзы бырем адямиос юрттэт курыса вазисько. Вань куронъёсты быдэстыны луонлык ӧвӧл ке но, тросэз юанъёс сэрттӥсько-пертчисько. 85 процентсэ, конечно, решать кариськом. Кудзэ уг луы уже решить карыны, обращаться кариськом министерствоосы, ведомствоосы, и ӵемгес, конечно, валэктӥськом, кыӵе вань соослэн возможностьсы решить карыны та вопросъёсты. Туннэ Трокай Борисовлэн вордскем нуналыз. Сое пусъем улсын Алнашын Трокай Борисов нимо ёрос преми сётъязы. Туэ понна лауреатъёсыз луизы Алнашысь ужбергатӥсь но крезьгурчи Сергей Кириллов но гожъяськись Николай Кузнецов. Туж бадӟым тау сыӵе дунъямзы понна. Мон 1989-тӥ арысен ик быгатӥ ни пырыны архивъёсы, куриськи, со дырысен мон тодӥ, кин со Борисов. Удмурт калык мед тодоз но мед данъяськоз сыӵе яркыт удмуртэн. Вордскем нуналэз Трофим Кузьмичлэн ваньмызлы бадӟым праздник туннэ луэ. «Живая старина» нимо ӵектос ужа Пичи Пурга ёрос музейын. Ужзы кык ӧръя мынэ: пиналъёсын но мӧйыосын. Толэзьлы быдэ соос пумиськонъёс радъяло. Отын арлыдо школаын дышетскисьёсты но нылпи садысь покчиосты вашкала кырӟанъёсын, эктонъёсын, киужъёсын тодмато. Нош пиналъёс соослы выль арбериос сярысь мадё. Со сяна, бадӟым уж нуиське Пичи Пургалэсь историзэ эскеронъя. Соос сётӥзы вашкала туспуктэмъёсты Пургалась, кыӵе вал Пурга вашкала дыръя. Сэре ми со фотографиосын, фотографиосъя пиналъёсын ветлӥм Пурга кузя, сниматьтылыса, со интыез ик шедьтыса, сыӵе ик ми сниматьтылӥм, и тани таӵе стенд кылдӥз. Стендын Пургалась вашкала но туала дыръя одӥг кыӵе ке инты возьматэмын. Адӟытонэз узырмытон уж али но азьланьтӥське. Пиналъёс дорысьтызы вашкала туспуктэмъёсты ваё. Нош гужем ини музейын ужасьёс выль экспедицие потозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.